Las dislipidemias son enfermedades que se detectan cuando se encuentran concentraciones sanguíneas anormales de colesterol total, triglicéridos y colesterol de alta densidad. Están relacionadas con el alto riesgo cardiovascular. Existen factores de riesgo para las dislipidemias: obesidad, sedentarismo, consumir alimentos con alto contenido de grasas saturadas y grasas trans, consumir alcohol en exceso. Acude a tu IPSI primaria para mayor información y seguimiento. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü dislipidemia münakat, wane wanülüü antüna aa'ulu maalü müinka jütüjaanüle aa'u. Kasa kanainka, jünainsü washa, sa'aka washa eere iipünaashaatain ma'i tü kashishirakat, sa'aka eere mojuin tü triglicérido, colesterol jümakat alijuna. Otta müsia süpüshua'ale tü aapüsü süpüla ayuulin naa'in wane wayuu, je'ijaakalaka jünalirüin wane'ewai jukua. Jiirakai sümüin wane jüchon, kaüsire ma'i nia, niküle ma'i watta saalii eküülü kashishirasü, tü eküülü joutkat aikünüin maa'ulu yaa. Aa'inmajaweeshii, arütkaweeshii süpüla ne'raje'erüinjanain maalü natüjaanüle aa'u jiakana, kachonshiikana, keyüükana, sulu'upünaa tü IPS jeketkat, süpüla jütüjaanüin aa'u jukuaippa tü nüshakat suulia joojuin nipüla tü wanülüükat.